Jadi Tante Tin, Om Utu, ini seumur hidup baru sekarang kita lia ni. Ini baski kong dia nae bikin piramid itu, basalto-salto itu. Orang Tonsea bilang baku dukung. Baku sendeng. Jadi inilah torang melihat ini Manado jadi point of view-nya Sulawesi Utara. Karena ndak lain kan Pak Gubernur Pak Olly Dondokambey dan Pak Wakil Gubernur Pak Steven Kandouw kan mau bersama-sama dengan semua stakeholder yang ada membawa Sulawesi Utara ini menjadi apa, pintu gerbang di Asia Pasifik. Betul. Nah, sehingga kalau ibarat orang marketing bilang, torang mau jualan nih Sulawesi Utara ini, bajual, toh. Sehingga dikenal bukan hanya di nasional, tapi juga di internasional. Iya, betul. Torang so mulai terbuka ini apa, penerbangan-penerbangan langsung, toh. Langsung. Kalau lalu kan sempat tuh booming delapan penerbangan ke Cina, kota Cina itu, tapi karena COVID katu kan. Iya, betul. Nah, sekarang so mulai hidup lagi. Torang so ada Singapura lewat Jepang. Scoot Air, kemudian Jepang, kemudian Jeju Air. Ah, ini baru lagi China Southern Airlines. Nah, belum sehingga lagi, nah. Menarik perhatian. Nah, untuk itu kemarin ini waterski ini kan digagas oleh Pak Gubernur, Wakil Gubernur. Jadi tentu warga Kota Manado, pemerintah berterima kasih sekali Pak Gubernur, Wakil Gubernur membawa show ini. Ini hiburan tapi juga inspirasi bagi torang pe masyarakat, toh. Luar biasa. Dan kita mau bilang terima kasih kepada RRI. Ini kong Om Utu deng Tante Tin da tunggu. Toh, Pak Kepsta luar biasa. Ini mulai bukan nanti de pe 3 hari itu, dari persiapan promosi RRI menggaungkan terus dan luar biasa itu animo masyarakat. Terinspirasi, apalagi torang pe anak-anak generasi muda tuh ada dong so bilang, "Mama, beli akang ski." Dong kira murah. Dong kira murah. Pa de pe papa bilang, nak bilang nanti kita bikin dari papan pakai senar. Oh iya. Kong hela dengan perahu. Iya. Jadi dengan hadirnya ini, torang gaungkan bukan cuma di Manado, mata nasional melihat kemarin RRI menyiarkan, stasiun-stasiun TV juga yang lain menyiarkan, YouTube. Penonton banyak sekali, Pak. Aduh. Influencer menyiarkan, sampe tamang-tamang di Jakarta bilang, "Eh, torang saja belum pernah lia ni barang-barang ini." Dan semakin menarik perhatian orang untuk datang di Sulawesi Utara. Jadi Manado yang mau bilang dalam visi Manado maju, Manado maju sejahtera menjadi beranda di pintu gerbang itu bukan mimpi, tapi itu yang sementara torang kerjakan. Nyata, nyata. Torang kerjakan. Dan torang juga warga Manado tentu bangga itu, Pak. Sampe ada tu anak bilang begini, "Ih, biasa mama ba-line dance di atas apa dang, atas apa, tanah. Ini dorang ba-line dance di atas aer." Tu bilang,